Las enfermedades del corazón pueden avanzar sin dar señales claras. La presión alta, el azúcar elevado o el sobrepeso pueden estar presentes sin dar síntomas. El tamizaje cardiovascular es un chequeo sencillo que permite identificar estos riesgos a tiempo. Detectar temprano puede evitar infartos o accidentes cerebrovasculares. Cuida tu corazón, realiza tu control. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü wanülüükat sünain aa'in, o'unüsü waneepia weirakaale sümüin maalü. Nnojolüin weirakain sünain waa'inmajiraain jia ji'rüle alü'ükajaa suukat nünain wayuu otta müsia alü'ükajaasü naawa'inyaasain. Tü eirakaa müsü tamüin suulia mayeinjain nia, ni'reje'erapa, ji'reje'erapa jaa'in, jünalirapa jaa'in wane'ewai jukua, analeiwa'aya jia jüyaawatünain waa'u. Müsüse antüna tü wanülüükat maalü suulia eejüin wane ayuulii jünain aa'in. Otta müsia tü wanülüü sulu'upünaa wekii, malüüküinsa tü washakat sulu'umüin, süpüshua aa'inmajiraa jünain waneepia, jünalira maalü. Tü EPSIkat Anas Wayuu, achajaajirasü wakuaippa süpüla anaa, anajünaa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.